Mira. La medicina ancestral cura de todo. De ahí salen todos los que habitan en el mundo. Nuestro corazón brillante. ¡Ometeotl! ¡Madre Tierra! Axkan totlajpaloli, tonaltsin, tlali, Koatlikue, Chalchiutlikue. Tlasojkamati miak ipan nin tonal, ipan nin mikailuitl. Tlasojkamati miak ipan techmaka nochi tokniuan, tlakamej uan siuamej. Techmaka nin tlakualistli, techmaka nin pakilistli. Ichan Ipalnemouani. San yuki tlajkuiloli otonpojpoliuiski, san yuki xochitl otonkuetlauis. Amo nochipa in tlaltikpak, san achi ye nikan otiualajkej. San matikauaka in xochitl, san matikauaka in kuikatl, san matikauaka totlajtol, san matikauaka in mitotilistli. Ometeotl, Ometeotl. Escucho un canto. Ponte. Nonantsin onechiluijkej. Kema. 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 Tlankuaketsa. Kema. Kanin mochantsinko? Kanin? Santa María Malacatepec. Ah, Malacatepec. De ompa. Tejua. No, nopilto. Nantekiti. Sí, sí. Nantekiti nopilto. Nikmatisneki in ye. Es que no he hablado mucho el náhuatl porque no hay con quién lo hable. Pero yo me crié con mis papás. Mi papá hablaba este idioma y mi mamá no. Entonces jamás, pero sé de los dos, pero como casi no hay con quién lo practique, pero sí, más o menos. Sí, qué bueno, ¿no? Hay que platicar a los nietos. Sí. Los hijos, los nietos, todo lo que se pueda, ¿no? Conociendo su idioma náhuatl, mire, ustedes se van a liberar. Mientras no hablen su idioma, mire, van a ser esclavos. Así que tuviera cinco títulos, sigue siendo chiquito. Pero conociendo el náhuatl, aunque no tenga título. Yo no tengo título. Y me presento en la universidad y acepto, y no, imagínense. Sin título, sin títulos, hijo de Dios. En todo no pudieron. Los maestros me querían pisar, pero me defendí, el náhuatl me defendió en todos los terrenos. Porque ese es nuestro idioma popular. El único que no me gustó y pudieron hacer lo que quieran, nunca me pagaron lo que me deben pagar como maestro. Me pagaron porque según no tengo título. Pero sus títulos ante el náhuatl son chiquitos. Así es. Es que nos menosprecian por nuestro idioma, pero pues es nuestro dialecto. Ajá, es que porque no saben ellos, son más ignorantes que otra cosa. Ajá, no. Sí. Por eso yo les comento, esta cultura que tenemos, sean los curas o el gobierno, los dos mienten. Entonces, esta cultura miente y entonces dan la mentira. Entonces, la mentira nunca nos va a llevar a ser grandes, nunca. Por eso, hasta la quiebra, nos ha llevado a la quiebra. Todo lo malo que tenemos hoy en día, no de nosotros, no, viene de ellos, porque es la mentira. Todo es el resultado. Yo nomás escucho un noticiero como este gobierno que trata de absorber nuestra cultura y etcétera. Pero tratan de que es un mal gobierno, ni siquiera, pues no. Solamente porque tratan de defender nuestra cultura, pero pues no, los curas y los mismos capitalistas no quieren. Ellos quieren robar. Quieren borrarnos nuestra memoria. No, porque como usted bien lo dice, todo, todo bien. Si nosotros despertamos nuestros saberes, nuestra memoria, los papeles, los títulos no valdrían, porque nosotros, nuestra gente, nuestro pueblo conoce de la siembra, del cielo, de la tierra, pues de todo, la medicina. Todo se ha hecho, nosotros hacemos toda cosa de palabra. Todo, todo. Todo de palabra, y se respeta y tal cual. Entonces, ¿cómo quieren eliminar nuestro conocimiento? Y ahora con papeles, y no se respeta. Fíjense nada más. Que somos discriminados por ellos. Discriminándonos. Diga, señora, díganoslo en náhuatl. Sí, no tengo la palabra. Temachtiani, ¿cómo diríamos que nos discriminan, que nos mienten? Techmauispoloua. Nochtin tlakakoyomej, techmauispoloua. Kema. Yejuan amo kipia mauilistli. Amo kipia intlajtol. Ah, intlajtol amo kipia mauilistli, amo kipia tlajtoli, amo kipia nelmelaualistli, kipia papalotl. Tejuan totlakauapauali iuan totlajtol, senka techtlajtoua ika nelmelaualistli. Kema. Se tlakatl o siuatl papal, amo patiyo. Amo patiyo. Amitlaj ipati. Kema. Se tlakatl ipati ijkuak tlajtoua ika nelmelaualistli. Pero se souatsintli. Ipan non, ipan totetlalilis, nochi tlajtoua ika nelmelaualistli. Se iluitl tikmochiuilis ipan teatzkotl, amo techmochiuilis san ika kamaktli. Amo. Amo. Timoteixpantilis, tikmochiuilis, tikmotemakilis. Amo, uan nochi nin tlakakoyomej, tiopixkej uan tlatokakej, nochi kichiua ika tlajtoli. Nochi tlajtoli. Kema. Amo, amitlaj kiteixpantia. ¿Verdad? Kiteixpantia in tekitl. Su trabajo. Ok. Yejua amo kipia. Kiteixpantia in tlajtoli, pero tekitl amitlaj. Amitlaj tekitl. Amitlaj kiteixpantia. Bueno. Ika non amo patiojkej uan tejuan techkojkayaua, yejua kimati miak. No, amitlaj kimati. Amo kimati. Kimati tlatsikiskej. Ah, no, kema. Temiktiskej, ¿no? Kema. Kema, kimati miak. Kitemitia nin poxa de tomin. Kema. Kema. Mochiuaskej tominyojkej. Topampa. Kema. Topampa. Ah, ika non nochi techixtekilia. Uan kenin, axkan kenin nanmomachilian nikan? Yolpaki? Nejua niyolpaki. Kema. Miak. Ipan nin tonal, in koyomej otechkauajkej, otechchiuilijkej nin iluitl ipan tochan. Kema. Tlasokamati miak ipan motlajtol. Tlasokamati miak. Ame uan siuamej. Kema. Pasa, ¿verdad? Cuando uno aprende varias cosas. O tikonitos, san tlamaseuaskej, puro souamej. Porque tlakatsintli, amo. Amo, amo. No, kema. Para nochtin, para nochtin. Para nochtin, kema. Tlakatsitsin uan souatsitsin. Tlamaseuaskej, nochtin, nochtin. Kema. Kema, para tiueuetskaskej. Tlasokamati miak ipan tejuatsin. Kema. Otimochiuak in tlakualtsin. Kema, tikualikakej. San tichilia in tlaxkali. No, amo nekinchi porque, pues, ¿cómo le diría? Amo nekinchi, tla sapa ne huevona. ¿Kenin moijtoua huevona? Sapa ne tlatsijke. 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 Ajá. Porque ya huevona ya es de este dialecto. Sapa ne tlatsijke. Amo ne oneme isi, isi. No me levanté temprano. Amo onekichi. Tla nopilton, non Jaime, Jaime, Jaime nopilton. Tlasokamati miak. Uan notlauikal, nompa yeuatika. Yen itajtsin. ¿Kanin chanti neka tlakatl? Tla nochi kipia, xikipili uan ipan se kauilali. No, no, tlakatl. Arturo. ¿Arturo mokochmaili? No, Tochanti ompa ipan altepetl. Kema, Yaltika. iye amo tlajtoa náhuatl. Amo tlajtoa náhuatl, san tetepitsin. Tepitsin, tepitsin. Uelis gachupe. Iye gachupín. Iye uala Jalisco, Guadalajara. Ah, entiendo. Pues ne notlaka amo uala de ompa tocha. Ajá. Ne nimonamikti, kuak ne nimonamikti, uan, ¿cómo sería? Este, es que no tengo todas las palabras, yo llegué allá con él. Uan ne nikintlajtouaya nopiltsitsin ijkon, pero niiknimej de ye no, no. Este, nechtlachijchiuiliayaj. Ah, entiendo. En ye, no, sí, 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 sí. No. Amo kinpaktiaya. ¿Cómo dirá? Ajá, esposo, notlauikal. Amo kimatia mopaleuis. Como que le daba muina, o sea, ¿cómo le voy a decir? Ajá. Entonces, como pinauaya. Opinauaya. Opinauaya, de que ne nitsajtsiliaya in kokonetsitsin ijkon. Axan nopiltonuan kijtoua tleka amo titechnonotsa ijkon. Axan xikita, amo onechpaleui nitajtsin. Nitajtsin, kema, kema. Ibas a favor de mí, amo de sus hermanos. Amo nechpaleui. Oye, amo mitspaleui tleka amo kajsikamatia. Ajá, kano. Kano. Kema, kitenderoua tsotsokotsin, amo kajsikamatia totlakauapaualis, no entendía nuestra cultura. Pues, amo. Sentido. Por eso hasta apenas ahora, pero pues no. No entiende. Y pues le digo, todos mis hijos me dicen que por qué no les hablé así. Pues le digo, pues ya no, pero mis nietos les empiezo a hablar. Pues sí. Y sí, luego les digo a una niña como de 5 años, la maestra Marta está difundiendo, sí, le decía, era nuestra poca yukina. Y ya va. Ximotlali na. Y me decía, ¿qué es? Ya le digo. Sí, pero mis niños sí ya me empiezan. Y me dicen, no, ahora vale mucho. Bueno, ahora se está dando a conocer que vale mucho. Sí, pero hasta en la actualidad. Hasta en la actualidad. Sí, y es que, perdón, voy a hablar un poquito en español porque es más fluido para mí. Que parte dicen que era porque nos avergonzábamos. A lo mejor en últimas épocas algunos se avergüenzan, pero en el pasado no era vergüenza. En el pasado era castigo. Era miedo, ¿no? Era miedo porque mis abuelos me platicaron. Cuando ellos iban a la escuela, los maestros les decían, "Habla en cristiano, no hables como animal", y les pegaban. Por eso ellos, para que nosotros o sus hijos no tuvieran ese dolor, mejor nos hablaban en español, para que no pasáramos ese